Waama diggoona beetete oogeet Kafi Televizhiinii aadee daabbachinoot Kafi Televizhiinii aadochee gooroch qanne taanee noon yechaa giddaton haanee noon yaabee Mihiret Maamiyagoo geddem taanee ciiroch beddaana gallaame gooroo. Tophiya Ortodoksee Tawaadee Baare Kexoo Kafi guudooch andiroona gofeete waacha obberii gitti samaanii Qiddist Arseemi Gedaamo awude bitsooyinni hiina'ona gibene daabbachino danetoochaa qeecinnona diirete. Awudeni hiina Baare Kexon diiriyooch boono waati Jimmi ayyere aadoche kotti Boongi katemooch beddaha gibene daabbachino ona oogiyoona iibbee shafiro gawaatete. Haanuun qannayito nooshunayo Taammene Beyyenne, Selemoon Tesem giddiimmune. Liqe Phaaphaaseno Xeqilay Baare Kexoona paatiraalikoche kaachetina'on yeshona bo waabet goorooch, Gojeb bo shaggim goorooch oogiyoona quyebeet gibene daabbachina'ona kitaamitoon kaameeloche kindoona baarkibe Gojeb aacon bo kimon xaa'ooch danoona digeno hakkeete. Awudeni heena'o bitsuu Abuune Yaaqoobi Tophiye Ortodoks Tawaahide Baare Kechi Ingiliize Aabgime Ayilaandoona kitaamite hagere sibkete liqe phaaphaaseno Qiddus Sinoodoos naayino, bitsuu Abuune Efreem, Buno Beddeelle hagere sibketoona Qiddus Sinoodoose naayino, bitsuu Abuune Anxoosi, Aabgime Hararge hagere sibketoona Qiddus Sinoodoose naayino tunemmona, baroo wotta Kafi Shekkina Beensheki ebichommon, Aabgime Oome hagere sibkete liqe phaaphaasenoona Qiddus Sinoodoosechi doyekechi ooge quyechinona Sinoodoose naayino bitsuu Abuune Hizqeel xaa'ooch daneteete. Jimme Boongi Qiddus Arseem Baare Kexooch beddaha beet gommina'ooch dane beet macceena'oochi ibaariyo, oogetommon imirkimmo tunoon gibeneni heena'o getiteete. Baroo barooye Baare Kexi taatona tookka biich beet yeshoon tiijjit liqe phaaphaaseno, Boongina bii kitaamitoocha bo beeggit ubbe mooyina'ona imirtina'o boono tunoon bo immit Baare Kechi doye toommoocha tiijjitone. Kitaamite diggittinoon quye toommooch moosho beqqim kuxina'o, Gojebe kotti boono geddit ibaariyooch boono galletoon giddiiteete gibeneni heena'o. Baare Kechi diiriye shafiro ame diggittine irtaalloon bii gawaatemmoch, macco ubbiyoona ibaareto bii tunoon xaa'ooch danoona digeno hakkete getona, qiyon shakkiito nooshunawo Taammene Beyyenne. Dawiye gaaco daqqon quye tinnona imo hakkeemmoch beqqim kuxo dawiye qiice shappoon ceechoo qaamona degoon geddeemmocho Gobi dubbiyocha Shaashi iwe aado echitam. Dubbiye iwe quye koore kexo bii qoodona tiit iritoon biishoch daqqi daqqona beet qoodeech kuxunona tookki shuune bibemon arichite Maarshi Seefi. Iwe aadona iche bet gaacon daqqo quye totoniyoch konjo maashuune beto tunon tiijjit Shaashi iwe aade wulleeno doono Melaaku Mashashi. Beet iwe quppechina'on tatona gaacheta iwe gaacon kitaamte maccoch shakkiyoch shuune beemon gettetonem. Gaace immon ciinnimmona, baalamuyo beddito mana no beete. Guttinochena beet baalamuyo beddito mana immi beete gaacon. Yaw, ando itte ciinni beete mo inde boonech shuune shuune qoodo mana boonech waardoch bulona be idanetete. Boonech immi beet gaacono. Woddoona immi beetete boonech immi bedon getone. Beeton illa boonech mangiste saaton gaache boonech immi bede gaacon hizboch immi beetete. Indeena'ona nallefeena'och gaacon tatona shakkiyoch iwe aado shuune beto tunon tiijjit wulleeno. Shimi gaacon imoch giibet shuuraarena'o beeto tunooniye bo malleteto. Indeena'ona nallefeena'on ciinnimmona yaw. Indeena'o inde iwe aadona boonech shiibede daqqoommona beete, boonech shiibede daqqoommona na xaabiyo waa ishiibeetete ebiyo itte ciinnitoommona, ene shiijjebet bootoo beete. Tuna baani kitaamitoche indeena'och gimo qaawim dego shappootunon malletona ebi biichemmocho echetonem. Ne baani gin indeena'och waabeti gijjeena'on ciinnimmona inde qabale daqqona kechi woy bede gijjeena'o bedditoommona waataanna'on. Ebiyo qabale astedaader hono dewa yibbaate habto. Sira askaarjo nochotu neba. Beeti kuxina ona. Dabdaabbona no wochiya beshite no. Hamma a no. Ajendona icha amma gidda abon ishina tokka no yibbaatete no. Nochi qabalo wodde biisho imaano. Iwe adoch farmasi qoppechino tunet genne Yemisrach Masfini iwe adoch beshbeshe bekkebet atte irteena'o beemon biriyona ebin biishoch ubbiyona biqelli dego geddemocho echetonem. Atto no anande wodda kaalo waatache getochin. Atte shappo woddoona noochi beete. Biyaansi ballo ocha noo beete atto yaa ocha persent bedaache. Mooshon timotiniyoona dubbiye iwe koore qechi wulleeno doono Habtaamu Taaddesi no ibbaatiito chabbo tiijjit shalligoona iwe adoch ichebet degeena'o beeto tunoon biriyoona beshbeshe bekkebet atte shappeena'on biishoch koxeetinnoona shuune beeto tunoon malletetonem. Ichebet atteena'on tatoona gaache toommoch bekkebet irteena'o beemon biriit wulleeno ebintachoch macco biqelli degoon geddeemmocho echetonem. Iwe ado tatet gaacoon maccoch shakkiyeemmoch kitaamte macceena'o boono qelli degoon geddeemmocho echetonem. Gamiyon konjo immi kicoona xeppe uumiye echena'on wochoch shuuno qaawimmotunon Bixxi dubbiye gamiye gatte koore kexo arichite. Koore kexo 6 agene yame gawaaton qoodeesh kuxino danetocha qoppete. Dubbiye taate dane mooshoche dane taanun Tsiyon Taaddeli. Ebi xoobocha dubbiye gamiye gatte koore kechi 6 agene shuune gawaate riippoorton giddiit koore kechi wulleeno doono Mesfin Qophi biritocha 6 agenena'o daggoch kiciyo qaawetoche 157,459,165 biroye 95,717,112 biro kicoona balloche 61 kisho koboriyo hakkon biritone. Gamiye yamoona yesheta xuggeena'o tatet hektaare oogishon bariyon beeqqimona aahena'o beemon birit wulleeno waa mocho shaahe erteena'on biishona qaawim gaannon kico qaawimmona qoodiyesh kuxina'o boono qoode henon keyu qaawimmotunon biritone. Dubbiye taate ceekkiyechinona politikona macce dane gatte wulleeno doono Geetawun Boggaali boqoodona gamiyo ikke showoch gawaate beet xeppe uumiye gawaatena'ona barbare uumiye shuunena'och gubbi shaawu shootunona ubbe xuggena'ochona kocena'on gaachona ubbe gattona qaawet gamiyon kicoch shiiche qanno gimon biritone. Dubbiye hille qeejjechinona faayinaansoona ikonomi uumiye koore kechi wulleeno beshit wochona gamiyo maccochi iibaariyona ikonomi xeppe uumiye echena'on daqqi daqqona biisho imoch faayinaanse inde xeppootunon birichi waa mocho gawaate beet shuunoch ubbiyonna dego gedde mocho biritone. Andi gorosh dubbiyoch gawaate beet barbare shuunena'o gamiyon xeppootunitina'o tunetoch ubbe macce kuxo gamiyon kicoch giibeet qiiccon degona biqoode wullitunon keyu qaawimmotunon malletetone. Guudosh dane beet ikkinne daqqe doye kexina'ocha doya dojje shuuno dijitaale teknolojina degiyoch shuune bi beemon Kafi guude doye yaabo arichite. Yaabo iibaariyona taatechotuniyaan kocena'o immit kompiutere dego doye shuune daachittinoch gaacimmotuno malletete. Mihret Abiraanich daakko beete. Hini aaf doyechina'o kime daggoch baach boono danebeet doyona doyibe yagiteete. Ebina keyi boono gaacheem kompiutere shappoona gaachiyaanon echeteete. Hini doye kexoch barbare doye ministeroche Kamara gettebeet kocoona UNICEF dirijjitoche no doye kexoch katine gooron 20 kompiutero gaxxamete getone. Ebi gaxxamemmona oogetommon no ebi ebesho no shuunemmoch ooge mooraalo tune'i imiro waayete. Ebin timo tuneyona doyechina'o beddaana iritaalloon boonoshi doyibe yeshi beegibe aree daggo beeti meeti gaaceena'on boono hammemmoch doyoocho ooge degoone i beet shalligoone taan beeto. Ebi aaf doye kexochi teknoloji gettebe moo aalloone. Ikkinnoo an shabaattinooche shimittino bedda IT gettebe doye shaa'o beete, yibbaatoona imaach ciinire doyechino doyem qiico aalloone. Ebiiche itimmona taato ebi iritoon biishocha inoche hini dubbe raggoche no doye kexon kaachite. Ebich andin teknolojin waammona ikkino dojjechina'o gaawchire qanni giire gaawe xurech doyoon doyechina'och boono immemmoch gaawe malloone biqechito. Guttino ta doyechina'o ebi teknolojin gaache'i shemme'i boono gedi gaata gubbich doyechi boono daachoon uumiyoch boono shin deggemmo tunoone ta gibenaa beeto. No doye kexoch hini e-learning hin kompiuteroona doyechina'on dojjocha getone. Dojjech kompiuteroona dojjoch ebi aaf tiyoorin baach woye qaaroona baach shabaattinoona shimittine kime doyechina'on no dojjaa beeto. Andi ubbe kompiutero hin UNICEF dirijjitoona degetawa in and doye kexoch xogiyona ooge emiro no waayete. Ebi aaf doyiti doyechina'o tuneba nooyo tunebon teknolojin gaacho woddo ariyaannoone. Hinichi doye kexo qechito 2007 maare natoo tunemmona ebiichi bedda teknoloji gaachooni doyechina'o ariyaanna'one, cikki beene boono shammito. Andi gin hin aree kaattoo nooch qechiti taato tuni too tuneba taatootuniyaan kocina'on ogicha galletaabe. Ebi doyechina'oche beshe'i dojjechina'ona shiitena'on emirikkit degon boono danetoch galleton giddiitete. Ebichi toommoch wodde degon daqraqoona geddit asheena'o beetete. No doye kexoon daammi aricheyoona wotta no doye kexooche meeti doyechina'ochi doye iiqqoo uumemmoch hallit asheena'on, yaabechina'on wotta no doye kexo aaf kechemmoch shuuniti shuune bee bechit dojjechina'on ubba doye kechi shigoona ogicha galletaabe. Ebichiti moono and shabaattinoona shimittine kime doyechina'on qaaroona aa'i madooch baach tuniyaan beetina, kimoocho shuune bekkibe dojjoocho tune gaatena nooch ooge gaacechone. Ebichiti moono no doyechina'o ooge daachecho tuneemmina'one beeti gibino taab beete. Ebichiti moona hini doye kexoch icheti degoch ogicha ana dojjechina'ochi shigoona ogicha galleto. Hin deqqera shimaam doye kexo, Kaamara gette beeti taatecho tunaani kocoona UNICEF gette beeti taatecho tunaani kocoona Itophiye doye ministeero, ikkotte inooche hin degoon nooch boono immitoch, ebi dego immiti Itophiye doye ministeerona taatecho tunaani koceena'on oogicha galleteon. Areloch Kafi guude doye yaabo wotta ebi mallona noraane mocho bi immiti kaattona kimoon tachano getenane getone. Ebich Kafi guude doye yaabe wulleeno doono Tafari Taaddesin oogicha galleteon. Wotta dubbiyo no ammona Gimbe dubbiye doye koore kechi wulleeno doono Habtaamu Worqi ebi mallo nooraane mooch beeti kimeena'on ciinona, ebi kimoon kaacci'i boono beshiteena, ebi degoonoche deggechino nooraane tooch bulle deggechinon kilaastere shigoona oogicha galleto. Ebi aaf qaarona boono arii beeto aafoona ciinaachete. And boonoch shagi kishoon yeshi bedde anguttine aabo kishoone yechemmina one. Boono shuuneeton ariyoona wodde daachoon deemmina ona shalligiyo. Boonoch tuneba, showoocho wodde gaaca gaacoon immemmina one bet shalligota waan beete, wodde ariyoon damemmina one. Kafi guude doye yaabe wulleeno doono Tafari Taaddes gettitoommon ikkinne daqqe doye kexina'on dijitaale teknolojin boono gaachemmoch andire doye poliisina koteton xephoo tuniyoona bekkebet kompiitere shappoon ceechoyich guude doye yaabo barbare taatecho tuniyaan koceena'och bi giddit echoona 100 kompiitere degoon UNICEF Toophiyo, Kaamara Edukeeshinena doye ministeero tookki iibaariyoona wojjoon biriitonem. Dabbimooch dojjechina'och arichiyo ichemmo tunommona bare deggech kuxina'o Kafi guude doye kexoch bekkebet doye xephe uume iriteena'on ceechoyich boono qoode heenoon keyeeta getona Kafi guude doye yaabe wulleeno doono Tafari Taaddes bocee gombe shiittonem. Dakki kateme qeejjo katemoon uumiyoch daakkona kateme goyoon teknolojina degiyona gawaati bi beemoon arichite. Ebi kateme qeejje gawaatoon shaahanittino daamo qaamottino malletete Naasir Tamam qannaytaanoon Tsiyoon Taaddil. Kaf guude ugooge yaabichina'ona qayet kateme uuchi uumiye shuuraaro gaawe daqqooch beeto tuno bireete. Kafi televizhinona tookki yagoon geddit shaahaniye gochechino biriyocha uuxo becheemmona shuuniya bede hama dabbeena'o beeteete. Uuxo andi ebi uukkoone. Ebi uukkoon gutta kaphahon. Uukkoon gutta no kaphatoye gub ikka uukko 200 cammo bedda emme. Ebi uukkoon wotta gaabbahon. Gaabbaqqa no toye gub uukko wotta bi kechi be saatoch baakke indeshenochi dicciti baakke bushishoomone. Ebich wotta uukkoon gaawichiqqa siraatona gaabbahon. Ebi uukko bi duukkati 12nne aganoona waaxxahe. Ebi ikka kaphe bi qellich bi kechaa beeto gutta balleeran be cammone bi kechaa beeto. Gochechino daakkona shuune daachitinochi qoppechina'o degoo meeto tunon biriitonem. Baalemuyo 12nne nato beddito gub meetirona bechi bote eqqina meetiron shaahiyoochena beeti gabaro meetirona bechooch biich meetiro bi kishooch aallati qoodooch 1 meetiro geto ikka gabboone beetona meetiron mattariqqimmi. 1 meetiro geto ikka gabboone eqqi bi immimmona arenno doyiti teknolojiyoomona 1 meetiroon ikka gabboone eqqaana yechareqqa kechaqqaana meetiroona bechihon. Kateme daqqoona giibeet uuchi uumiye shuunoon ciinnimona daakke biriyoon immitino wotta kateme qeejje goyoona halle gaanne kitaamite wulleenone. Uuchi bechoon ciinnimona gutta kaattu bet, ikkino maayi bushaarishinon quye, guttino andi gooroch kechaan ok Addis Ababan qocco caane bete. Ebi gato mone ikkino gijje daane budone gaton. Guttino maay bushaaron. Keejjino geeshachona uuxona tookin bon dichito. Uuxo aalo be makkaache. Uuxon bechiqqina borto geddiqqina bi amme beeti lo aro kuppe mooch. No maabe shuuraaro beete maa degette moomon. Ebiya baarzaafo bechiqqina goon battati no beete. And gin koosna giro no kottaqqa kanti monto kecheeqa no caabo ona bulli kitaamitooch uuxo bechehin no beete, shaayoochena uuchi yaareno beeteete, bocho beete, noobo beete. Barbare yawo bechiqqina, maay bushaaron beshaqqina maaxooch kemeena gijje budoon andi no. And ciinnimona ettino kechaa beete, kiisho kechaa beete, qocco kechaa beete, kechaa moo aal gijje budo tunaqqina and rasochi kechendo goloch ebiya ramba kuppi resh are kitaamito tuniyaano bulli kitaamitooch no bechemooch no herecho no gaddato gadon. Ebommono tekinolojin adege baari goyon ciinnimona wulleno boogettito beete. Chine dakka katame qeejje dakki wona tekinike nemu ye kolleejochi no oyna modelo oyna bekkiyechi yawona, wodda shoro mete, doyacho mete, gochi qeeto mete, dojjacho ammi beete. Ebin shuuniyoch aroch agor awdaktaron, aroch bono ya maqana shuuno gedato, ebino gedato wotta enterprise on koci kana. Ebin enterprise, ucha enterprise koci ton, hiya gurmashona runno gijito. Yamochane, ikka wadda gurmasho gache, guttino koco kupha gata, hini goye gatto, kupha ya meqanane no giyato. Ebich hinini ciinnigi bara kitami tocho wena, bara qaxano damoch, no hamabet, hinno bete baro, bari yaron tunia, debanon, hachi mada bro gachona gawa giochi gawa, tore yaron debona, awda qaxanoch no, shuraro gadabet, hinno ne beto. Ciirochano katame qeejje ubbe umiye shuuraaroon beeqqimona katame qeejje kantibeeno Doono Belay Baaddegi boogettito beete. Katame daqqoona shuune beeti umiye shuune naawon beeqqimona, ka katamu la katamu gatteyoch ceenne beda woddamo eno beetete. Ebo shoona wodda gabni teppe umiye shuune naawone. Ebinilla wodda gaallooni macco teppe umiye shappo beetotu noone nooch. Bidanam xaawochena echon giddibe yagesone. Aroon ye shaqqi wotta, aga noochi showe daqqoona ikka initiative beete. Koridere umi initiative kottate. Ebi koridere umi initiative ni tappo tuniyona. No noochi beeto mona. No katamen beyachoch macashkiti tuniyona barata ochena, ibittuna wa betashinawo. Emriyesh shuniyesh bona memo tuniyoch, barbara shunina shuna beton. Hukkon wushe qanna macco deyit degon gedona kitamite diggittinon xiisho qaamotinon Boon kateme qeejje poolise koore kexo arichite. Koore kexo Boongi katemoch gofet yaafet Arsemi Gedaame gofe diire gooroch hukko halle achemoch qaamidde gona dabbon geddibeemon arichite. Habtamu Woldisillaase. Ibene baare kechi diiriyoch balle humoye dambatunemmi ibbena udanemna utunon ligichiti Boongi katame poolise koore kechi ajjesh Inspekter Tesfaye Abbebi ebicho kojet kaattona gamne shuune shuraaro kottiyono tiijjitone. Arseme baare kexo, andire kexon haggiqqi andi yaachina shartinoch, boonoshi diiriyemmi yamoon yechiqqinoch agere sibketo nooch arichit kaatto beete. Boono arichiti kaattona tiya dachibedda macconi hukko no kateme daggoch bishun yachemoch agetoche waabeti no ibenao. Tomoch miixo shagachemoch, boono yaapho bokkeyachemoch, macco bi beeti bet daqqona no ibono oogi guyetemoch, gafe gafona injo gedda, boonoshich digeno no geddet kaattone beeto. Aroye maach hukkon wushiyochilla pooliso baattonone, maccone waanne gallame shuuno nooch shuune beeto. Macco geto nooch heera wo getone. Ebich macco an beeti yesh noochi kociyon gawcha qa shuna atiyana, yamo kichito none aroch abcha be quye mo gata. Wa bet no ibo diggiti nona, bon shwat kat botoch bono wotten katon yamo kicha gude polise nayon, aroch toka ibe ariya ana, Boongi kateme polise daggoche dambas kebaron tokki shasha yidiye, quyechina oni are gibboch no maddabito. Ndesh zonoche wota ebo mon dakki geta ubba keshicha gutte polisona dambas kebarona. Are gibboche tiqqi Zere keemo kolleejjo, hini tekinike megbiya akkabaabo bedda. Atxaqaalay hono aspaaltoche yammarqi beet bootena on quye mon daq daqona, boonoch oronteshino gawchi imi igatena. Arooch hammi hanaach maadde ikke saatooche yammariqqi kotti igetena. Gibbe daggoochoo tuneba, maachoo tuneba, boono qelloona, boono hin yaabechoona tookki ina geto. Simirito immi nooch, kaattoone beeto. Afi qoco kiino bi diggitinoon quyootinoon T G T Boongi katame poolise kooree kechi ajjees Inspekter Tesfaye Abbebi ebi qoco kiinootineti diggitinoon quyooch macco eddechoona tookki yaariyo qaawiye itone. Macco ambeeti gallaawi shuuno beemo qaawihe iyaani ta wondi tijjito. Ande biye damboon tune gaata waa beeti ibbo nooch wodde taariko beete. Bare bootooche no baraa beet moo geto. Bare ageetooche no baraa beeto. Kafi wonno yammariqqi diggitine showo tuno. No macco wotta waa beet no iibboon gaawuchi iibbeqqi daachi beeto bi tuno. Andi no shuunemmi shuuno diggitino quyo ikkino. Guttino no showe taarikoon quyo. No akkabaabe taarikoon quyo. Yiich beet kiine na'on, and hanaach hinna gondoo geta shigo qaawiyaach. Ebich macco anda moone biya nooch dego bi immi beddimo. No dabba beeta, no ye maach, hukko shuune beeto, waa bi qeyi beeto, macco daggooch. Bi heechi beeto, macco daggooch. Bi kechi beeto, macco daggooch. Hukko shuune beeto. Ebichoche macco andini hin baaroona yeshide baattuniyaano. No mikita mite daggo beeti iritoon katinoona noochinich hichauches keko beete haddo, kudiro haddo getone. Ebina nooch boonoshi phuuqimmi mooyon, boonoshi eboomi irito beyemmone i boono shalligi beeto bee gaatena, qihoon nooch kaate boono immemmooch. Guttinoochena and waa qeem ibbena'o beetino. No kateme daggo beet wodde qeenina'o beete. Ande qeenina'och waa qeemmooch. Men qeenooni, men hoteele kechech asheena'o. Maccoochi diggitino boonoshin quyo qaawi. Poolisooye iro quye beetooye. Maach, gaawuchi inooche maccoochi deeninneton quyi beddimmina'o. Meni qeeno woy hoteele kechechina'one geton. Boonoshi gaawuchi ina, waa beet iibboon, boono nibretoon, boono mobaayiloon, boono qordoon, boonoshi deeninnetooche yammariqqinooche hoteele kechechina'o quyo gabbayete ii beeti shalligoota waa no beete, baroochena, and won ta tijjitoomon, macco bi beegimmi mooyon. Biin miixiyemmone, no taarikoon aalliyemmone, no taarikoon miixiyemmone ii beeti shalligo bi yeshi gaata, andi no bare noonoona no ibbatemoona tsagure lawuxo gette beeto. Hanno akkabaabooch arichiyaan asho wodde iibbo woyemmo. Are daggooch wotta saago tune beetooche hukko shuunooch shalligi woyemm asho beeton. Ebichoche boonoshi phuuqimm asho dane gaata nooch qeddo bari waa beet asheena'on nooch boonoshi katinoona qiho boonoshi mamooch. Nooch dego boono geddemmooch. No maccooch wocho beshi hoye immi shalligooni ta waana beeto. Waama diggoona shaggitote shaggetone immi wocho beshitone. No halaafinneton dambote geti no qolle no maccooni. Illa wondi no tijjitoomon no kiinooch geton. Andini beshit baaroono, baara no beshitono. Andin wotta hinin no shalligaa beeto. Bulle Itophiye guudooche woyim macco beeti qoodooche. Boono dee beet, boono makiino kaameelooche yammariqqina, no macco dego gedo qaawihe, quyo qaawihe. Boono gommo gaachaachemooch, boonoshi makiinechi heerawo tiishiyaachemooch, no woxxaatoon. Andi ane daggo beeti no ini caammo hidi qeyi beet bushiishe na'on. Ini paarkingo shuune bee bushiishe na'ono. Ebi meqqeqebon i gettetono. And ini Arseemo megbiya akkabaabooch paarkingo beet. Paarkingo amoochiye ikke makiino qeyimoona boono daammi beet gatiyoon no ebi afa ariyon. And no iibbo waamoona iibboon dallaawo tunide yiich boono daammi beet gatiyooye maach boono echiyaachemoocho boonoshi meqqeqe beshitono. No tiraafikena'ona tookka ana getone, ebich no macco gaawuchide nooch dego bi immemmooch wochooni beshiyo, oogicha galleto. Ooget no aade dabbechino gooroch no qanneet hane no tush dabbitinoon shaahete hane no ye Abebe Mihiret maamiya googedet echis no aade qanneeno intookki gallaame gooro.